Good morning, everyone. This is Urhobo Bible Reading Platform. Today I'm reading Psalm 23, verse 1 to 6 in Urhobo language. Ọbe rẹ une rẹ ejiro, uyovwin rọyen 23, awọ rọyen 1 rhi te 6. Verse 1. Ọrovwohwo hẹ osun igodẹ mẹ, me gbe guọnọ ọfa-a. Verse 2. Ọ vwẹ ovwẹ sherhẹn omamọ rẹ odi, o de sun vwe wan oma rẹ ame gigi. Verse 3. Ọ dẹ erhi mẹ hirhe, o sun vwe wan idjerhe rẹ ọvwata fiki rẹ odẹ rọyen. Verse 4. O we nẹ me yan vrẹn iyara rẹ uhoho rẹ ughwu, me djẹ oshọ rẹ emu umwemwu-u, kidie wọ vẹ ovwẹ herọ, ọkpọ kugbe ugbọphogho wẹn sa vwẹ ufuoma kẹ vwẹ. Verse 5. Wẹ rhe rhuẹrẹ imẹjẹ kẹ vwẹ vwẹ obaro rẹ ivwighrẹ mẹ. We vwẹ ori ghworo uvwe uyovwin, uko mẹ da vọn chekọ. Verse 6. Uyota erhuvwu vẹ arodọvwẹ ke nene uvwe vwẹ ẹdẹ rẹ akpọ mẹ ejobi, ke me dia uwevwi rẹ Ọrovwohwo bẹdẹ. Thank you.